اللہ وبرکاتہ۔ معزز سامعین و حضرات، بہٕ چھُس تُہُنٛد میزبان قادری آفتاب۔ تُہۍ چھِو وٕچھان قادری آفتاب پیج پٮ۪ٹھ لایِو وٕنکٮ۪ن، یُس صوٗفی پیج چھُ اَسہِ یا قادری آفتاب یوٗٹیوٗب چینلہِ پٮ۪ٹھ۔ آز ٲسۍ أسۍ ڈسٹرکٹ اسلام آباد پٮ۪ٹھ أکِس گامَس اندر، یَتھ وَنان چھِ، کیٛاہ چھُ یَتھ ناو؟ تکیہ۔ تکیہ لارم گنجی پورہ۔ تکیہ لارم گنجی پورہ چھُ اَتھ ناو۔ ییٚتہِ ٲسۍ ییٖژاہ بچی تہٕ ییٖتیٛاہ یِم لڑکہٕ، یِمو آز ایگزام کوالِفاے اوس کوٚرمُت ڈسٹرکٹ ساوُتھ کشمیٖرَس منٛز۔ تہٕ ییٚمہِ گامَن منٛز ٲس اَکہِ بچی، ساروی بچی اوس پارٹسِپیٹ کوٚرمُت، تَتھ منٛز ٲس اَکہِ بچی پوزیشن کٔرمٕژ ساوُتھ کشمیٖرَس منٛز، سیکنڈ پوزیشن۔ ماشاء اللہ، أسۍ چھِ أمِس بچی مُبارک بادی کران۔ وَن سا گوٚبُر میون، ناو کیٛاہ چھُ؟ وعلیکم السلام۔ سحری خورشید۔ وَن سا گوٚبُر میون، ناو کیٛاہ چھُ؟ ناو چھُ سحری خورشید۔ کَتھ کلاس پران؟ چلو گوٚبُر میون، ژےٚ کۭژاہ خوشی چھے وٕنکٮ۪ن؟ مےٚ چھِ واریاہ خوشی، ساروی کھۄتہٕ زیادٕ چھِ مےٚ پنٛنِس مٲلۍ سٕنٛدِ ماجہِ خٲطرٕ خوشی، تِکیٛازِ تِہِنٛدِ خٲطرٕ بٔڑ کَتھ۔ بہٕ چھَس شُکریہ کران تِمن ٹیٖچرن خٲطرٕ، یِمو مےٚ پَرنووُس۔ چلو، یہِ مطلب تِمو ٹیٖچرو خٲطرٕ۔ کیٛاہ باسیو ژےٚ یہِ ایگزام یُس تۄہہِ قادری آفتاب ٹیٖم کہِ طرفہٕ اوس؟ یہِ پَکنٲیِو، یہِ پَکنٲیِو۔ یُس تۄہہِ ایگزام اوسوُ نا قادری آفتاب ٹیٖم، پٔکِو برونٛہہ کُن۔ یُس تۄہہِ ایگزام اوسوُ نا قادری آفتاب ٹیٖم کہِ طرفہٕ اوسوُ تۄہہِ ایگزام، تۄہہِ کیٛاہ باسیو ایگزام؟ یہِ چھُ واریاہ اَصٕل ایگزام، مےٚ گوٚژھ دیُن تہِ۔ یہِ چھُنہٕ ضروٗری کہِ یہِ پُزیٖشَن گٔژھ مِلٕنۍ، ساروی کھۄتہٕ ضروٗری چھُ یہِ کہِ ایکسپیٖریَنٕس گوٚژھ اَمیُک آسُن۔ اَمہِ سۭتۍ چھُ اِنسان برونٛٹھ کُن تہِ ہٮ۪کان پٔکِتھ تہٕ بیٚیہِ ییٚلہِ یہِ برونٛٹھ کُن تہِ چھِ آسان واریاہ ایگزام دِنۍ، تِمَن کیُتھ چھُ آسان اِنسانَس واریاہ ایکسپیٖریَنٕس۔ چلو ماشاء اللہ، جزاک اللہ، اللہ تعالیٰ تھٲیِن سلامت۔ ناظریٖن کرام، ساوُتھ کشمیٖرَس منٛز چھِ أمۍ سیکنڈ پوزیشن کٔرمٕژ حٲصِل تہٕ أسۍ چھِ أمِس پننہِ ٹیٖم کہِ طرفہٕ، قادری آفتاب ٹیٖم کہِ طرفہٕ، أمِس اَسہِ لول اوس، مطلب یہِ اَسہِ گفٹ اوس، سُہ کوٚر اَسہِ پیش أمِس بچی۔ تہٕ اللہ تعالیٰ تھٲیِن یِمن سارنٕے سلامت، انشاءاللہ الرحمن۔ تہٕ لہذا اَسہِ چھِ گُزٲرِش سارنٕے، اَسہِ چھِ پتہٕ فون یِوان، مطلب یَوٕ تہِ اوس اکھ اَسہِ کران گُزٲرِش، دوٚپُن، ہتہٕ حظ، کوٗر اکھ حظ چھِ ڈرگس منٛز مُبتلا، تٔمِس کِتھ کٔنۍ کرو؟ وجہ چھُ یی، أسۍ چھِنہٕ کورٮ۪ن دیٖنی تربیت دِوان کینٛہہ، أسۍ چھِ دُنیٲیی تربیت دِوان۔ لہذا یا أسۍ چھِ گُزٲرِش کران پوٗرٕ عوام الناسَس کہِ اَسہِ پَزَن یِمَن ایگزامَن منٛز شموٗلیت کَرٕنۍ، اَسہِ پَزَن یِمَن ایگزام دیٖنی تربیت زیادٕ دِنۍ اور سٲنۍ بَچہِ بَچَن ڈرٛگسہٕ نِش، شراب نِش۔ شُکریہ گوٚبُر میون۔ چلو ناظرین کرام، تہٕ أسۍ چھِ حافظ روٗف صٲب اوس، یِہِنٛدِ ذٔریعہٕ اَسہِ ایگزام گوٚو۔ حافظ روٗف صٲب، کیٛاہ چھُ تُہُنٛد وَنُن حظ؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ بہٕ چھُس سٮ۪ٹھاہ شُکُر گُزار حظ قادری آفتاب ٹیٖمُک، یِمو زَن یہِ ایگزام انجام کوٚر۔ الحمدللہ، آز ٲس یہِ ایگزام دیُت، یُس یِمو بَچو دیُت ایگزام حظ، آز اوس یِمَن رِزَلٹ سارنٕے بَچَن حظ۔ الحمدللہ، ژورو ڈِسٹرکٹو منٛز کٔر کامیٲبی حٲصِل ییٚمہِ درسگاہن سیکنڈ پوزیشن۔ تَمہِ باوجوٗد تہِ چھُس بہٕ پننہِ طرفہٕ تہِ، ٹیٖم کہِ طرفہٕ تہِ یَتھ گامَس مُبارک بٲدی دِوان حظ، تکیہ لارَم۔ ژےٚ گٔے اَسہِ ژور رٮ۪تھ، کیٛاہ بَچَن کُن تہِ ہٲیزیو یہِ، کیٛازِ یِمو تہِ کٔر تَمہِ ساتہٕ شِکایت اَکھ۔ کیٛاہ یِہِنٛز شِکایت، مطلب یۄس تۄہہِ وَنیوُ کہِ ییٚمہِ حساب تۄہہِ رِزلٹ وٕچھوُ، کیٛاہ باسیو تۄہہِ رِزلٹَس مُتعلِق؟ رِزلٹ اوس بَڑٕ بہتریٖن حظ۔ گۄڈٕ گٔے اَسہِ تھوڑا اَشکال، آے گٔے اَتھ منٛز اَسہِ تھوڑا، تہٕ البتہ تِم گٔے وۄنۍ سٲری نٔنۍ حظ۔ اَسہِ وٕچھ سُہ، اَسہِ کوٚر پَتہٕ تَتھ رِسٔرٕچ، بہتریٖن درٛاو سُہ اَسہِ۔ گوٚبُر میون، تُہۍ چھِوا سٲری مُتفِق پنٛنِس رِزلٹَس پٮ۪ٹھ؟ نہ، سیوٚد ؤنِو، تُہۍ چھِوا مُتفِق؟ ہمارے پاس پیپر بھی ہے، ہمارے پاس رزلٹ ہے۔ تُہۍ چھِوا گوٚبُر میون مُتفِق؟ یہِ وٕچھِو، أسۍ تھاوو اناؤنسمنٹ کٔرِتھ، تُہۍ مہ دٔپِو سرن ووٚن ییٚتٮ۪ن اَسہِ دِژ۔ ییٚتٮ۪ن سیکنڈ پُزیشن، فٔسٹ پُزیشن تہٕ تھٲرڈ پُزیشن چھِ اَسہِ دِنۍ۔ تَتھ کیٛاہ چھُ گامَس ناو؟ اَسہِ چھُ ناو حظ سوڈوٗر۔ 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 سوڈوٗر چھُ اَسہِ ییٚتہِ پٮ۪ٹھ گژھُن۔ تُہۍ چھِوا